Nishbin bina joni iní. Nishbin jonironki ipaonike non kaibo ainbo betan wanoa. Ja jonironki ipaonike yomerakanai benai ochó kai. Piti benabatanon ikainiki kakátiai. Piti ani retekanketianki, noyakaini kaxonki, apaonike piti pakeshoko bekin. Ja bearonki ipaonike moa xobon nokoa piti ani baneti. Wame pakex bearonki ipaonike ani wame jinpan baneti. Jono nami ikaxonki ipaonike moa xobon nokoa kishishaman baneti. Jaskáaxonronki jonin ainbo pimapaonike. Nato imaa riki Antonio Ramíreznin wishaa, mapótawe joni. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. ¿Tsoa joniki ipaoni non kaibo awinya? ¿Jawe akiki nishbin bina joni kakátiai? ¿Jawe keskáaxonki nishbin bina jonin jawen awin pimapaoni?